Amangbabur ajak dangi Yisu Khrista temeim salem bener arur. Asenok külemi senteba tekülem sentong magitetaka Yisu temeim agi asenok tanela nung longjemba kodanga mepiladaktsütet. Anungji tanüba koika pei kidang mener Tsüngrem o angatsü asoshi yongya mena lir, nenok ajak dang kanga dang pelar, aser Tsüngremi asenok ajak moatsütsü ta tamang timla nung asenoki sarasadema mena atati. Tanep iba sentong nung Tsüngrem teyari tena sarasademtsü Mrs. Alemla ya tendang asüngdanger, aser Tsüngrem tenüngsang ken atentsü asoshi mapang agüja atar. Asenok ajak tenüng nung ni sarasademer. Hallelujah, temeshi, temeshi tulusang, ozü tianglur Kibuba Tsüngrem. Na kanga dang temeshi, na kanga dang tashi tulu, aina katba Tsüngrem lir. Iba nepdang arishi tajung nai moatsü. Alima temenen, aser tasütsüba mesen agi onok meket panger liaka, Tsüngrem tashi tulusang aina agi, iba tasüba mesen aser nai yangluba onok ne chirtem, ozü aotsü aortem, aser ozü naka nungertem ajak tsüngda nung ne senti azü agi arladangtsür. Nai toktsüba asoshi kanga dang pelar, ano anogo tasen ka moatsü nung yashidang nungi tanü tajungba ta Kibuba Yisu nem tenüngsang tetushi agütsür. O Tsüngrem, na koda tulu lir. Iba tashidak, tasüba wara agi onok meket panger ali nung, onok tanep iba anogo tetsürtem na külemba kidang, onok mulungjemtetaka Kibuba onok pei kidang, O Tsüngrem, onok jalatem anir, tetsürtemi pei kidang, pei jaka nung, pei takdang nung, ne nem tenüngsang agüja sarasadema, ne o angazüka, ne o bushia, Kibuba ne ken atendang, nai onok ka danga memoatsü tili manu, nai onok ajak moajang manu, aser Kibuba Yisu onok tetsürtem ka danga arishi maka tekümdaktsü manu, tetsürtem shia nai moajang manu, iba COVID-19 tashidak mesen agi onok meket pangaliaka, Kibuba na taküm agütsüba Tsüngrem asünung, nai ozü naka nungertem, aser ozü aotsü aortem ka danga iba tasüba nem magütsü, tanü tashia ni arogo ni Kibuba, bendang lima nungi koi naka arua lir, aser ano koi naka pei tasu lima, pei yimti bushia arur, parnok ajak lenmang nung nai kümzükang, Oba alima junga nung shirangertem daka nai kongshiang, aser Kibuba Yisu, mozüki nung medical staff tem ajak, doctor, nurse nungi tenzüker, yangji tuluba nungi tilaba tashi nem tashi tasen agüjang, moajang. Aser quarantine nung koi naka lir parnok nema nai tasüdai tanela agüjang. O Tsüngrem, tanü ano tashidak balala putetaka, nai ano tasüba nembo takütsüma no ta, onok tetsürtem ajungai longjemer, tamang sarasadem agi ne dangi yokar kodang, Kibuba Yisu, nai ozü lima anepjang, aser alima balala nung shirangertem ajak anepjang, aser yamaji Kibuba Yisu, frontline workers tem, aser shirnoki iba mapa asoshi tongpang rara, memejangi neken pelema noktaker parnok ajak nem tashi tasen agüjang, aser ozü lima lenirtem ajak nem ochiba tangatetba shisatsü agüjang, onoki mapang ajak nung ne dang nüksü yima sarasademba nai angashir ako. Anungji Kibuba Tsüngrem, ano nai mapa inakang manu, ozü aotsü aordang meimba Yisu, nai kechiba onok aotsü aortem yamai meimer na ta pelasüda Yisu nem tenüngsang agütsür ako. Anungji kodaker Tebu Tsüngrem, na onok den teti lir ta amanga, onoki ano chirnurtem danga, aser onok kinungburtem danga Yisu nai meimba indang, aser Kibuba Yisu nai ajungba indang, onoki maneni kuli asütsü taoji agüjang. Tanü iba tekülem nung, Kibuba Yisu, shirnokisa nai agütsüba sempet tajung agi kulisa ne ken tendir, aser ne osang tulu shiba jala ajanga bendir, Tsüngrem Tanela Temeshi aini parnok ajunga meshitettsür, ai nung Kibuba jembia atendang, Kibuba tangur tangashir ajak temoatsü ngudakjang, aser Kibuba Yisu, nai mulungra onoka yaktasa ano na külemdak, onok tetsürtem, onok jalatem dang masü, onok chirnurtem, onok kinungburtem ajunga longjemer na külema na tushitsü, ozü naka nunger dang aser ozü aokindang ne taochi maneni dang sayongma no taoba ne dang mepishia sarasademer. Onok mulungjang ajunga agi ne tenüng sanga na tushia, na külemer kodang, Kibuba na külemba nung nai onok kodang ama chok mekümdaktsüogo. Nai moatsütsü tamang tulu agi ne dak amanga, ne dang sarasadema nuanga, aser nu jembir, kuli sürtem, ajak jaka balala nung alirtem ajunga nai moajangma nu ta, Kibuba Yisu nem tenüngsang agüja neka nung iba mapang bendanga mokja, tekülem ajunga nung Kibuba Yisu nai mapa inaka moajang ni ta Yisu tenüng sanga sarasademer, Oba ne mulungsang. Amen. Tanep, kü onükji ne tamang kong lir. Where is your faith? Mark tapu 4 tukong 35 nungi 41 tashi, aser iba kasa otsüji ano Mati tapu 8 tukong 23 nungi 27 tashi, Luk tapu 8 aser tukong 22 nungi 25 tashi nung angutsü. Iba COVID-19 pandemic ajanga asenok ajak mulungjang nung tetsübu aser ani mesüngzüktetba agi sanga lir. Asenok aikati kecha tsübutsü mali ta bo jembir saka asenok mulungjang taroktiba nungbo asenok ajaki tsübur aser nia yamaji tsübur. Ozü kibong iba coronavirus agi atong nungbo koda sütsü. Mesüra ozü kibong economic condition chiyungtsü piri amangu nungbo, mesüra bangla tanurtem education atema, arogo nunger külemi sendeba tekülem makiteter, metemertema koma lir na, mesüra bangla kinungra tianutema koma lir na ta temulungjang nung tasüngdangba shisa pulu agi, asenok ajak temulung mesengjemteti lir. Aser reprangdang aor bangla asenok liba lirutema balaka kümogo. Asenok karbo tamang nung temaba jenjang yatodang, ano nisung karbo tamang jenjang lu jendang aluba mapang ka. Nothing is familiar. Joko ajak to melenshir. Aser item ajak to kodang bilemdanga odir, toko ajak ya tight akümer madang, mesüra temang ajak ya merang meranga akümer ma bilemer. Aser iba ama mapang ka nung ni yaktadang Yisu Khrista aser par nütsüngtem Galil awatsüng nung aodang yipru mopung tulu achiruba, aser iba mapang nung Yisui par nütsüngtem dang, nenok tamang kong ali ta asüngdangba ni bilema aru. Tamang, Spurgeon ya shir, tamangji nisungur tashi temetet, pei rongsen dak metaloka mali saka, Yisu ajanga ajak takok lir ta amangtetbaji tamang lir. Tamangji nisungur tokolok shisatsü dang nungi temaba, Tsüngrem o angazükba dang nungi temaba, aser alima tashi dang nungi temaba. Tanep ni asenok den ne tamang kong lir ta asüba nung, onük asem benarua jembiner. Mezüngbuba nung, pei dak tamang ayubaji tamang shitak nung mayuba. Faith in self is faith misplaced. Mark tapu 4 tukong 35 aser 37 nungji yamai angur. Panüji nikongtsütsü akümdang, pai parnok dang ashi, asenoki tsüküm külen jagi odi. Tulokji toktsür pa rong nung koma liasü, yamaji parnoki pa parnok den anir ao. Aser yipru mopung tuluka atok, aser tsüsem jagi rong nung moka ait, anungji joko rongji süngya liasü. Galili nung aliba awatsüng ya kanga dang tuluka liasü, aser iba ya kilometer 166. Aser iba awatsüng ya tenema ki maketpanga lir ta ashir. Aser iba awatsüng ya geographical position ya balaka asünung, anüngdangbo iba awatsüng ya süngjem süngjem adanga lir. Saka kodang aonung arur, yipru mopung teti arur, aser tanü tashi aonung arudang yipru mopungji arur ta ashir. Yisu nütsüngtem ya aika parnok ya angobur liasü, aser parnok aika Galil nung süa intetbatem liasü. Anungji parnok aonung shia angobui aodang parnoki yipru ya ajangshia liasü, parnok dak experience aika dang liasü. Aser Yisui kodang nütsüngtem dang, parnok anogo tebiyong sayutsüng ya senzür, anogo tebiyong parnok shirangertem anepja senzür, Yisui parnok dang asenokbo ken ani süngzüksa atema tsüküm külen jagi odi ta shi. Nütsüngtem to kanga dang pelema tokur asünung, parnoki nungnanga bilem kanga dang pelema tokogo, aser ano tao nung ya asenok aodang awatsüng nungdo yipru mopung arutsü, anungji parnoki jembiteba moni bilem saka parnok ajak to Yisu ya shiba ama rong nungdo mener ao. Yisu to kanga dang pelemer asünung, pa rong nungji rong langlen jagi lur paktika lemer, semanga wagi jangra tema dang amai watok. Aser kenbi ka dang wor külen parnok lenmang tasadang ka oya aliba mapang nung yipru mopung tulu atok. Aser nütsüngtemi iba yipru mopung to parnoki control asütsü merang, parnoki iba rong to azüktsü merang, parnoki metetba tashi, aser parnoki experience asüba item ajak to amshia parnoki rong to azüktsü merang. Saka parnoki makok. Joko rong to tulungi ludi ta ser, tzü aika moka aiter, aser yamaji joko parnoki iba yipru mopung nungdo, tzüsem nungdo rong tuli aluli ta parnok tesüngmangtsüka tsübutep. Aser parnoki kodang situation to control asütsü makok, parnok kanga dang aoksadep. Joko tao nung ya asenok ya idak ya samatsüba. Parnoki pei experience, aser parnok tashi, aser parnok skills, idak to parnok ya amang. Parnok to professional fishermen tem dang, aser parnok to kanga dang expert, aser iba ayong nungdo parnok teti angur apu arsü nung, parnok to iba ayong to kanga dang familiar asüji parnoki bilem, yipru mopung arur yonga tao nung asenoki koktettsü ta parnoki pei dak tamang ka parnoki ayamoso aser pei dak tamang ka parnoki iba rong to aser yipru mopung nungdo kümzüktsü merang saka parnok timlai makai aküm. Parnok kanga tsübutep, asenok tamangertem aikati, asenoka asenok sasadak temulung alemer. Aseni metetba nung, aser aseni ashiba nung, asen rongsen nung, aser yamaji asen akaba nung asenoki tamang akar. Aser kodang asenoki asen dak tamang akaba nungdo, aser kodang asenoki pei sasa, pei rongsen nungdo temulung lema alir, mokoktettsü, mesüra bangla timtem tilaka arudang asenok aoksa adoker. Yisu nütsüngtem danga Yisui, nenok tamang kong lir ta ashi. Tamangbo amanger saka parnoki temulungjang ajak agi Yisu dak mamangteti liasü. Iba amaji tanü amangba purtema Yisui ne tamang kong lir ta asüngdanger. Tanabuba nung, tsübua amangbaji tamang shitak nung mayuba. Faith in fear is faith misplaced. Asenoki Mark 4 aser lir nungji angur, Yisui nütsüngtem dang, nenok kechiba tsübur, nenoki tang tashi tamang makar no ta asüngdang. Aser ano, tanabuba Timoti tapu 1 aser tukong 7 nungji, kechiyong Tsüngremi asenok nem tetsübu tanela masü saka ain temeim aser tazükba agütsü ta shia lir. Yisui asenok nem tetsübu tanela masü saka asenok nem ain temeim aser tazükba agütsü. Asenoki tamangbo amanger saka tsübua amanger. Yisu onoki nedak amanger, nai onok kümzüktsü, onoki kecha metsübur ta ashir, saka shitakba temulungjang taroktiba nungbo asenoki tsübua bilemer. Ozü jalaka tang ya quarantine nung lir. Aser pa Sikkim nungi green zone nungi aru anungji ni temulung nung aser Tsüngrem danga ni sarasademer, Tsüngrem, ozü jalabo iba tashidak yagi memeneptsü, naila kümzüktsü, anungji ni nedak tamang akar ta ni Tsüngrem dang sarasademer, saka kü mulungjang taroktiba nungbo ano, aya, la iba tashidak ya mena nungbo ta ni bilemer. Ano jalaka air hostess ka parnokbo joko la tayimtsü nung senzür, yashia Kolkata, Guwahati, Guwahati, Tripura, aser Tripura, Kolkata ta parnok senzüogo. Aser ni Tsüngrem dang sarasademer, Tsüngrem, nai parnok kümzüktsüji ni metsübur ta ni Tsüngrem dang sarasademer saka, bilema aodangbo kü mulungjang taroktiba nung ano parnok atema shisa bulua bilemer. Kü tamanga langka nung misplace sa lir. Tsüngrem dak shitakba tamang makatetba ajanga tsübur amanger saka temulungjang nung tsübua bilemer. Kodang asenoki tamangbo amanger saka tsübua amangdir, mokoktettsüsa timtem arudang asenok aoksar, asenok panic aser, joko ojanga ya, joko ojanga ta asenok kanga dang aoksar, aser kodang asenok tashi aoksa dir asenoki tangar blame asütsü tenzüker. Mark tapu 4 aser tukong 38 nungji, nütsüngtemi Yisu dang arua agi, tesayur, nenoki nai onok samatsü mapa yur no ta shi. Parnoki kodang yipru mopungdo parnok sasa azüoktsü merang, rongdo parnok sasa azüoktsü merang aser parnoki makok aküm, parnok joko tetsübu nung, tao nung ya asenok ajak asütsü ta parnok kanga dang aoksa adok aser parnoki Yisu dangi oa agi, Yisu, nai onok südaktsüner na, onok yamai timtema süsem mopung den rarar nabo yamai aipjanga mejanger na, tao nung ya nai onok südaktsütsü aniaru na, nai kechiba onok yagi aniaru ta shibai metet item otem aika dang shia Yisuji blame sütsür litsü akok. Asenok ita na tashi pelateba, iba tashidak yagi asenokbo tonga maru, green zone ta pelateba asenok arogo. Aser asenoki Tsüngrem danga tenüngsang agüja sarasademogo. Aser asenoki jembiogo. Iba tashidak yagibo asen Nagaland nibo tonga marutsü, asenokbo Tsüngremi alakteta shimtetba, anungji iba tashidak ya marutsüogo, Tsüngrem dak dang amangdi ta asenoki jembia sarasademogo. Saka iba sarasademba do asen temulungjang nung tsübua rata terata ka lia sarasadema süng ta ni bilemer. Kechiba ta sarbangla, kodang iba COVID-19 tashidak asen lima tonga aru, asenok kanga dang aoksa adok, asenok ajak aoksa, koda sütsü ta aoksa, aser joko asenoki kati ka blame asütsü tenzükogo. Kati ka tashi mait, ka dak tongloktsütsü asenok tenzüka tokogo. Aser kati ka majung jembi tenzüka tokogo. Tati shitsü agi, parnok to miba maru asü nungbo, mesüra bangla lenirtemi shitak meinyakba agi yamai atalok ta asenoki aika dang jembir. Tanü asenoki jembiba, inyakba, item ajak ya ngua angashidang, ya tashiang amangtet no ta temulung shiranga bilemer. Asenoki tsübua mangbaji kechiba ta sür bangla, kodang asenoki Tsüngrem dak tamangbo amanger saka asenok temulungjang taroktiba nungbo tsübua bilemer. Iba jagi asenoki Tsüngrem chija agizüka mali ta sayur. Asenok dak Khristaji chija agizüka lir bangla asenoki kecha metsübutsü. Ki ka Italy nung lir, aser la ya Psychiatric Rehabilitation Center nung educator inyaker. Aser Italy nung wagi kanga dang sashia COVID-19 tashidak prokba mapang, aser anogo shia noklang pungu trok asüba mapang nung, la iba center nungji wagi inyaker. Aser la külemi inyaker emergency doctor baja iba COVID-19 positive putet. Aser la den külemi inyaker lar metemer ka tebubaji company ka nung inyaker, paja positive putet anungji lar metemerjibo joko mapai marudaktsü. Iba ama mapang ka nung ni la dang asüngdang, koda sütsü, onoki na atema kanga dang tsübua bilemer, na mapa jagi mao nunga koma ta asüngdang. Aser la yamai langzü, kechi tsübutsü, Tsüngrem lir to, Tsüngrem dak amangang kodo, nibo iba mapang nung ya ano kü tamang tali tali jenjang tema pai tutar ko, Tsüngrem dak ni amanger, asüyonga ni metsübur ta lai kü dang langzü. Asenoki kechiba tsübur, asen tamang shitak nung yua mali, asen tamang misplaced sa lir. Asenoki chijia pei tamang Khrista dak tera yanga merangtetba agi, melitetba agi, aser asenok shitakba Tsüngrem amangba nung pei tamang lungma nung yangerteta maliba ajanga asenoki tsübur. Temeim atianutem, Tsüngrem o angashiba aser Khristan taküm ka liba liruba ya asenoki aroka meshisadangera bangla, asen Khristan taküm tamang jenjang tazüngla akümtsü ana nung dang lir. Iba lockdown mapang nung asen tamang shitak nung yua melira bangla, asenoki tamar tangar majung jembitsü, asenoki tangar dak blame agütsütsü. Iba mapang nung asenok tamang Tsüngrem dak shitak nung meyulir bangla, Tsüngrem tsüngdang tai menaba mapangang ka asütsü. Aser asenok tamang shitak nung yua melir bangla, rara pangsen atokba mapangang ka asütsü. Temeim mesayuba mapangang ka asütsü. Aser ano asenok Tsüngrem dak tamang shitak nung meyulir bang, mesüra asenok makümdangra bangla, kidang kiyongur dang temeim sayuba mokonga aoba mapangang ka asütsü. Mark tapu tera na semer ka nungbo Yisui pei kiyongur dang pei ama meimang ta shia lir. Kodang Yisu arudir, asenoki, Yisu nibo kü kiyongur matenbo kodaki marutsü ta shitettsüsa, asenok tamangji Yisu dak katettsüla. Aser Yisu kodang arudir, Yisu, ni kiyongur dang meimogo, ni ne tashi anguogo, nibo tangar indang mejembitsü, nibo shinga daka tai metongloktsü, taji ni ne dangi arur ta shitetba tamangji, akanga kanga Tsüngrem denji alitsübaji kanga dang tongtibang. Ne tamang kong lir, asen tamang kong lir, asenoki ken bilemdangdi. Tasembuba nung, tiyazü mesüra tai dak tamang ayubaji tamang shitak nung mayuba. Faith in lies is faith misplaced. Tukong semer tuko nung, kodang Yisui mopung arja shi, ajema ajema liang, idang yongjisa Yipru mopung to anena tok. Aser kodang iba to Yisu nütsüngtemi angu, parnok to süngmangtep aser jembitep. Aya, Yipru mopung ya sünga pa o angatsüba, ya shiba ka? Nütsüngtemi parnok tenük agi ngua, parnok jakdang Yisui sayatenya mapa inyak. Aser kunda ishika tejaklenang, parnok Yisu sülen sayutsüngiba to anga, aser Yisui nükpokertem jungtsüba, aser tsüngtsükertem jajadaktsüba, narongjakertem angashidaktsüba, item sayatenya to parnoki ngur sür nung, aji tashi nung parnoki Yisuji shibar memetet liasü. Ya shiba, iba yongji parnoki Yisui onok anepalo masür ta Yisu dak tai tongloktsü. Jesus doesn't care for us. Parnoki yamaji Yisu dak tai tongloktsü. Laishiba nung, asenoki kodang reprangdangdir, Lipok tapu asem nung, Adam aser Eve na, Tsüngremi tenadang, iba atsüki nung aliba, süngjang lijang kechisa na ajak ya nena jangra tema dang ji aliang. Saka, iba süngdong nung aliba ya, nenati tetangshi, tetangshi aser iba nungi nenati ongzüka teji. Nenati kodang iba nungi ongzüka jidir nena asütsü ta shi. Saka, peri tenadang, iba süngjang ya aji nungbo nenati tajung tamajung metettsü aser Tsüngrem mesüka akümtsü ta shi. Anungji, Adam aser Eve nati Tsüngremi ashiba nungdo manga saka temenen tiazü dak to tenati amang. Anungji tena Tsüngremi Eden tsüki nungi mindok. Asenok amangba purtem, asenok aikati tiazü dak amanger. Asenoki temang nung timtem arudang, Tsüngrem bushitsü melena asenoki aransentsür bushi aor. Aser ano asenok kar aonung junga mama aor ta kar dang yaotsü aser ner kidang aji temenen tanela lir kipelenang, kipelener. Ano ner tanur temenen tanela sema lir ja, iba jaga jagi aor metsü metsülok ja dak atemer arung aji inyaker to asenoki. Na, aser ano 2015 küm kima nung tuang aser dakji mijang tutettsü aser iba mijangji metenzüka jimang aji mesüra bangla asenok asütsü ta osang ka aru. Iba mapang nung ni Alongtaki nung revival nung liasü. Aser honibar aonung ni revival nung o jembizüker alur külen kindang mobile reprang dang nung miss call aika dang liasüji, ni lapoker parnokji jadang nung, iba amaji asenok kima nung mijang tuteter aser ibaji tua metenzüka jimang aji asenok masütsü ta shir. Ta asüji ni yaktadang kinungba dangi phone ser yamaji ashi, tamangji revival nung o jembizüker aluli mijang metenzüka jim nung masütsü ta asüdakji amangba tamang, kü tamang misplace aliasü, Yisu dak shitakba tamang mayuba. Asenoki ano horoscope dak amanger. Metemer ka ti kanga dang idakji amanger aser kenü sentong tulu ka nung aten yaotsü onok ajak renem. Aser ajungbena anepdangji pa maruteter ta shi, anungji kechiasü ta shi nung, tanep horoscope nung, tanebo kokra bangla ain len tesentsü lendong ar ajurutsü ta shia lir nungji ni marur ta shi. Iba ama tamangji tiazü dak amangba, iba jagi asenok timtem aser shisabulu tia balala arudang asenoki mokokteter aser joko asenoki tangar dakang blame asütsü tenzüker. Temeim atianutem, shitakba Yisu Khrista dak asenok amanga lir bangla aser shitakba Yisu Khristaji kü kümtetdakba Khrista ta ni agizüka lir bangla kecha tsübutsü mali. Anungji asenok tamang kong lir, asenok tamang pei dak yua lir sü, mesüra bangla amanger saka tsübu amanger sü, mesüra bangla asenoki tiazü dakji amanger. Asenoki ken jungjunga shisadangdi, asenok tamang tanga nung misplace sa lir bangla aji shitak jakai bena arutsü atemaji mezüngbuba nung Yisu Khristaji kibur ta agizüksüla. Asen shisatsü nung, asen metetba nung, aser asenok inyaksangshi ajak nung, aser asen ajak nungji Yisu Khristaji kibur ta asenoki temulungjang tarok tiba agi agizüktettsüla. Philippi 2 aser tokong 9 nungi 11 nung, Tsüngremi Yisuji ajak dang temaba tenüng agütsü ta shi angutsü. Aser asenok tamang misplace sa liba ano shitak jakai bena arutsü asoshi, Tsüngrem den kecha tamang agütsüla, personal relationship with God. Yisuji kü kibur ani, tana Yisuji kü kümtetdakba Khrista, Yisui ni kümzüka, pai kü temenen ajak benerawa, aser ni pa mimera ta asenoki asen mulungjang tarok tiba nungi nangzüktsüla. Aser iba tamang yabo ni aser Tsüngrem tsüngdadang. Aser iba tamang yabo kechi jendang nung lidir liaka ni aser Tsüngremi dang metet. Yisu den intimate relationship yanglutsübaji kenü anogo nung dangbo meyangluteter. It's a lifelong process na, ano koshi asenoki asüngdanga jajatsüla. Hao asenok tamang jenjang nung kenkümbo lula akümer, asenok kenkümbo tashi mita miti akümer, aser asenok kenkümbo aibelener. Saka ano koshia asenoki asen tamang shitak nung lir mali, ibaji Tsüngrem dang asüngdanga aotsüla. Aser shirnoki asüngdanger, aser shirnoki bushir, parnok asoshibo Tsüngremi tamang aser taoji ya ano koshia tasenba aser tajungba agütsür. Temeim amangba purtem, asenok tamang kong yua lir. Asenoki ken shisadangdi, Yisui Yipru mopung den jembi aser Yipru mopungi pai ashiba anga, süra bangla asenok Tsüngrem chir ashiba koda ser mangatsü, asenok idang asen tamang shitak pa den yua lir bangla Tsüngremi asenok kümzüktsü. Tia balala ajuronga Tsüngremi asenok kümzüktsü. Anungji asenoki Tsüngrem dak dang amangdi, tamang dang amangdi, aser asenoki ano koshia aden jajadi ta iba o jagi ayongzüker. Tsüngremi tanga shi ajak moajang. Sarasademdi. Kibuba taküm Tsüngrem, onoki aiben tamang shitak nung meyuteter. Na dang Tsüngrem, aser na dang tashi tulu, aser Kibuba Yisu, na dang alima ajak nung, aser Kibuba Yisu, onok kechi sana ajak nung, kibur sür nung onoki nedak tamang meyuteter. Iba asoshi onoki Kibuba tanep na dang tatok meshir. Kibuba Yisu, tanü anogo nungi balaka onoki, ano koshia onok tamang asadanga, tamang taroktiba nung Kibuba Yisu bilemdanga, shitakba tamang nedak yua lir mali ta onoki asadanga jajatsü, nai onok nisung shia mulungjang nung jembiangma. Kibuba taküm Tsüngrem, onoki Kibuba taküm Tsüngrem, na sa tuluba ta nisung shia mulungjangi agizüktsü, aser kechi tia jurdir aruaka Kibuba, onoki nedak dang tamang ayutsü, aser onoki nedak dang teimla ayutsü, tanü onoki Kibuba angazükogo aser ibaji onoki benshi aotsü, nai onok nisung shia mulungjang nung jembiang ta, ne ketnok bendanga tokja, tenüngsang agüja aser taochi meshia sarasademer, nai koda mulungur yamaji dang sang. Amen.